Jisu Khrista za nu kenei se pete kelushüyawe. Puotei kevi hau pie a tsükeshü la u BKK keseko rei thezieshüya. U rükra keba zasi puo kecü lenuyawe. Tsiezhü a bu dieliekeviu pemvü di a kelhou zhapu pie kezashü nu a pelekeshü la sü medzi di zhapu tei hau selietuo zhie. Dieliekeviu sü a la kedipuo ga? Kelakelie hau pie a vie chükelieu mo me? Rünyülie di a gei puoca nyikelie. Thie themia kekra Jisu kekhrie dze hau rünyü mu sikelie ba, derei pevi pie u vie chülie mokecü kelhou lhou. Uko la dieliekeviu chütsilie mote. Di siro, Jisu geinu kelakelie hau dieliekeviu mote me? Thie kijüu nu relativity hau khothor bakecü ngu ba. A kethegokelie sie sü viuta, sü puotouta. The absence of the standard of absolute. Süsüla nunu kijüu bu rünyakeba teipuo nu bawe. Haikecü teiu nu, thie Jisu Johan 14:6 nu pukeshü, a chau, kethou mu kerheiu ikecü hau a la a kelhou nu puoca kenyi puo chü di lhou bawe. Jisue uko bu puo geinu kelhou kevi puo lhoulie kevi cha thapie uko kieya. Teisonhie puo geinu baliro, kelhou kezivi nyiko kecü mu puoca kenyi puo chü di lhou zotuo. Jisu zie mehokelie nhie, a nou rüleiya, puo geinu a kelakelie ngulieketa sü teisonhie a chü kethepfüshüya. Kemichie mu thedzü keku ze kesekecü teiki, Jisu rübei kethou kecü la puo geinu thalieya. A khunhie kesia ze kese shierei a si tou ba a rheiliete. Jisu kerheiu zokecü la. U kethepfü pie puo gei shü mo liro, kelhou hau thedzü keku se lhouta lievi. U khie u mhu thedze u keriekecü rübei, kitie shi ikecü nu do rübei se lhou di, thedzü zielie mo tuotalie kevi rübei. Jisu geinu tuo mo liro, thie thenu kerüli ba motewe, kijüu rümiemiata zhie. Uko Khrista kezie siro puo geinu kelakelie kenei hau se kijüu va pezie phreshütuo khe. No mu a kecü, avu mese nyi phre. Mia kekra hülie mo rei vi nhie. Derei u mese nu dietho di, Jisu la lhoushükecü sie we, u zha chü pevikeliemia phre huwe. Tsie teiu nu, uko coronavirus thepe hau la kemerie chü ba. Kijüu ze leshü ro thenu tsopfhü sekecü puo. Derei kelakelie pie u vie chülie di khrükhre baketamia, hau bu u kenei sükewa puo mo. Kekreilamonyü Jisu pelekeliemia sü, ka jüta mo di kechachie kerhei ngulieketa la. Sushant Singh Rajput, Bollywood actormia puo, nhü va khrü suicide chükewa dze media nu ketshu chüshü. Thenu suothor zo, khriesa kevitho teiu nu siketa ki derei kashi. Niepuu kekhrie sikecü sie we, hai zota lho mu ikecü rei le vor. Dieliekevi hau pu pethoko sa morosuo, sü medo kesa la we. Thie mhatho hau pie uko pete tsüshüwate. Mark 16:15 nu ngukelie, nieko kijü pete nu vo di dieliekeviu pie themia pete pethashüliecie isi. Kelakelie ngulieketuo hau pie themia pete tsükeshü vie puote. Pushü di silieketuo vie puo. Silieketamia bu keyie lashü morokesuo mhatho hau pie tsüshüwe. Mhatho hau, Jisu siedzemia 12ko mese rübei mo. Derei uko pete chüzhükecü mhatho puo kecü rükra la phreshü khe. No leshükephrümia puo lievi, n leshüki nu n kepethako mhodzü, n zemia donu, zhapu kelhou se lhoulie vi. No mha kam kechümia puo me? N mhatho mhachü nu dietho miatho di lhoushücie. No social media nu active chü themia puo me? N diepuko n postko nu, Niepuu kekhrie kemiatho pie zhapu chülie vi. Kekhrie hau pie u melou nu chü si ketuo siesü, mia n geinu, a geinu Niepuu zie ngutatuo. Korintiako kerieu 10:31 nu pukeshü kemhie, süla nie mhacü rei, krie rei, morei mha kehoupuo chü rei, Ukepenuopfü zayie la süko chü phreliecie isi. A peleya, uko dieliekevi hau pevilieketamia ta cü. Süla dieliekevi hau uthuo se bata mo di, kezakelie kelhou lhou phretuo khe. Niepuu bu ja pie nko pete tsü di, puo lieu nu u kevitho khapie mhachü phreshütuo khe. Amen.